पुजार नू। तो बाल गियस कि आस कि नाय, हमार खतियानी जमीन है पुजार, हम नहीं छोड़बो, हम हे करबो। पहान बदली होतो तोरो बदली करबो। हाँ, जाइन ले, नाय, कैसे हम बदले, हमार खतियान हौ, रिकॉर्ड बनल हौ हमार लातेहार जिला में। आस बाल लगदस। अरे फन्ना, तोय तो काइल नेखन, तोय तो हट जाबे, कारे झूठो से तोय बोलिस लागे मटिया। तो एन्ने नू है, इया नू खड़ा नहीं करदस, जानर। और इसके बाद नू जैसे एम्है प्रधान रहचा जुगिया, जुगी भारती। तो इया नू एम थोड़ा मोड़ा 10 साल, 11 साल के मझी नू जब नौजवान कुक्कोर उक्कम अखड़ा नू मीटिंग नंजकम कि ई जोगियासिन फग्गु खंडा ना मला चीना। फग्गु खंडा तो जब भी खंडोस तो पहाने, करम खंडोस तो जब भी खंडोस पहाने, तो ईर गही खंडना है कि फग्गु और करम। तो आज जुगियस खंडा लगियस। आसिम प्रधान रहचा, आसिम खंडा लगियस। तो फिर आस 50 केरस, तो तंग्है लेखा चुपे चुपे काजनी बाचा, कि अरे बाबू, हम नहीं पारबो, से तो साइन करवाय ले, और तोहे प्रधान खड़ा हुई है, बालक ता। तंग्है तंग्है नू बतियाता रहते। तब इसे तो मारने मीटिंग सभा न फभा, कोनो ठेकान भी मलना तो एंगे दे माखा बीरी वटा। कहाँ फलना, घर हिन कि नहीं? का कही ना जा? इसन कर ने हियाँ साइन कर दे ने, हमार बाप तो अब नहीं पारतो, हमके दे देथुन प्रधान, हियाँ साइन कर दे। अब लाए, अब एरा लगदन होरमार गे सामने खरवार गे कुँड़ख़र गे महतवार गे होरमा तसे ही धुनंकन चिच्चका। ते है 5 साल ती तकुना था माँ खंडा लगदस फग्गु। बाकी बात आसिम खंडा लगिया। तो है माझी मुक्कम तरी बात कम की तो नकु के काटे दे पहान काटतो, तो ओहे नकु खंडा दगे तब हिंदम बाल लगदन हम ज्यादा। ई चीरी पतड़ा के अंतर्गत पैंतीसों पड़हा तर बरचका होरमारिन जय धर्मे। तो एन पांच पड़हा के अंतर्गत बरने वाला उकील अम्बता महेश पहान और प्रधान भी एनिम हिकदम काल कि नम्है पद्दा नू महतोर मल्लर, इसलिए महतो पहान एनिम हिकदम और पुजार भी, पहान उठूर भी बाचा जितना भी, इससे भी एम्है खुरी नू रई। तो ये आगे राजा से है, अज्जो लगी 3 साल नंजर सर, पंचकल के महाराजा प्रधान, उसके बाद चुनाव नंजर पद्दा नू कि जितिया रिंगा गे, एन 2009 ती नना लगन, और कुंगुटी नंतर अदनम। और हुरमी एम्है खुरी ठीक रई, और कोई विरोध मल्ला एम्है पद्दा के पोहर में दौरी। हिंदी मदन की अंत अंदन। हेलो। तो इसन इन्ना ई चीरी पतड़ा गही मुन्ध बरचका एंग्है कोहा छोटे अयो बाबा भाई बहिन, एंगा ती मुन्धे हुरमी ती सुरु, एंग्है पहान बाबस सारी कत्थन तिंगियस जितेश्वर उराँव। तो एन निमा ती एतने अन्ते सलाह होदन। निंग्है नामे बाबा? एंग्है नामे हके सुखू उराँव, बेल बगहा, ग्राम बकरनी, और पद्द गही रअदम एम नौवा ठकुर, एसकाम बैठकी मनी, फैसला मा मनी, असन एमा गे आदेश ख़क्खरी, इसिन चुट्टिन मुंडा और चुन्ना टिक्का नना, एम्है पद्द ईदिम रई, है नी? तो एन निमा ती बओन, बग्गे कत्था मल बअदन, एंगा बड़ा मजेदार लगी एन्ने कहानी नंदर, बैठकी नंदर होले, तो एंग्है बअना गही विचार रई। जेतई भी इसन एंग्है भइयोर बरचका रअदर, होरमर गही आफत और बीपत, दुख और तकलीफ आलारिम बरचका रअदर, कोड़े आलर मा बरचका रअदर। बहुत बहुत धन्य रई। हे ख़द्दारो, इन्ने लेखा निम्है खोड़हन बित्ता, इन्ने लेखे खोड़हा नू उक्का, और इन्ने लेखे नलखन नना, तबेम आगे निम्है होरमत गही राजी बनओ। मखला इन्ना चुट्टिन खंडरकत की होरमत किरसू मंजकत, चुंदी नेखय हूँ मल्ला। आगे नम्है पहचान हूँ खतम रई, अक्के काल की दिन। है नी? लिखचकत पढ़चकत, होरमत कोहा कोहा अफसर बंचकत, धरम करमन मोधरकत केरकत। एन्देरका गलती बात रई, मल्ला गलती। औंगे ना एन बओन, हुरमी ती पहले नशा पान अम्बा। हुरमी ती पहले नशा पान अम्बा और सरना गही धरम नना। अगर सरना धरम हुरमी पद्दा ननी, एका दव ले, तो सारा आफत तानिम तानिम गेच्छा मना हेलरओ। है ने? नीम बाके, एंगे विनोद भइयोस रअस, एंगे विनोद भइयोस रअस हिरी ती, आर गने, नारायण भगतर गने, बहुत संगीत तू गने, बहुत कत्थन मेंजकन, लेकिन ओन्टे कत्था भूल बरई, पड़हा नू, पड़हा नू सिखाबअनर, एड़पा नू काल के, अरखी झरन बंद नन्ता के, एड़पा नू अयो बाबा मुक्का ख़द्द, एकदम कंडरी गही झरन लदनर की निंग्है ई बिसु सिकार ती किर्रा गे तैयार रअनर। खेड्डन नोड़ोर कंडरी झरा करे, तीन डुबहा ओन्तोर, नीन तीन तरफ बेडरोय किचरी छत मनोय कालोय, होरमिन मोधरोय कालोय। तो औंगे ना एन कत्था बग्गे मा बअदन, मेनके याद ननके, होरमा एंग्है अयो बाबा, होरमा बहिन, बहुत आफत और बिपत कुँड़ुख़र मइय्याँ रई, एन पढ़चका लिखचका मलकन। एन सिर्फ ईर गही ख़ोख़ा कुत्तुकालन हकदन। तो एन ओन्टे निमन, एकासे नाम जुटलो, एकासे नाम ओन्टा मनो, अदि गही लिये खरीफ ओन्टे डंडी पाड़ोन बग्गे मारो। खुशी रअदर? हाँ। तो एरा खेल नगरा ती मल्ला जरूरत। अद बहिरा ननी ची। खुद बहिरा ननी ची। औंगे ना, एकदम कत्था करू मेनके, सुपट ठाय मेनके। जाग हमें। हे, चीरी धरती ता चाला अयो संगे चिके, भइयोर मेनोर, बहिनर मेनोर। अरे मिली जुली ही होआ एकता करा रे आदिवासी। हमिन हकी ही भारत कर मूल बसी रे आदिवासी। हिली जुली मिली एकता करा रे आदिवासी। हमिन हकी भारत कर मूल बसी रे आदिवासी। हमिन हकी भारत कर मूल बसी रे आदिवासी। तो बेटा बगारो चुट्टी पंडिया केरा, और खन्न हूँ हड़दिया केरा, खेबदा हूँ बहिरा मना लगी, मुइया हूँ मुसुंगा मना लगी, गल्ले हूँ थोथो मोथो मनी कथक लागे। पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण चारयो कोना से मिला रे आदिवासी। हमिन हकी झारखंड कर मूल बसी रे आदिवासी। हमिन हकी झारखंड कर मूल बसी रे आदिवासी। तो भइरो, इन्ना कोहा कोहा एम्बा बग्गा रिसर रअनर। बग्गा उमेर भी मलकन 64 साल चलरआ लगी, 64 साल ती 5 साल बलकन, 5 साल ही बाद नू एकासे इंदिरा गांधी राजी चलाबाचा, एन हुरमिन एरा मेना लगदन। इंदिरा गांधी ओन तरा नमा गे हक चिच्चा, और ओन तरा नमन नसबंदी नंजा की मुंजिया चिच्चा। हे कुँड़ुख़रो, इसका रअदर। पढ़चकर लिखचकर नौकरी ख़क्खरा, सारा चीजन मोधरकर केरकर। समाज एका जोक कालगी मतलब मल्ला, समाज एका जोक कालगी मतलब मल्ला, समाज एका जोक कालगी कोई मतलब मल्ला। तो भइरो, दुख दूसरा तेंगना रहचा, लेकिन दूसरा बिपतिन तिंगल तेंगा गे बड़ा शौक लग्गिया। तो एरा इन्ना नाम होरमत जब तक अरखी झरन पद्दा नू मना मल ननोत और जब तक नाम ओन्टा मा मनोत, तब तक नम्है राजी मा चलरआ काला लगी। तो बाबारो, एंग्है बात बहुत एंगा गे तेंगा गे शौक लग्गी, अच्छा लग्गी, लेकिन एंगा एकअम बओर सरना धरम ती एकदा धरम हूँ अच्छा मा लग्गी। जतई पढ़चकर लिखचकर होरमी गही दुआ आशीर्वाद लग्गिया। औंगे ना एन बओन, मेनके, एरके, खोदके, नलखन ननके, तीना डेब्बा अमके मना। एकासे इन्ना पिटरी नू ओन्टा नू उक्कत, अन्ने लेखे होरमार ओन्टा उक्के। इदिम काम गही मनी, अबकी होरमार ओन जूट मना। एम ओन समय नू एम्है पद्दा नू होरमर मेंजकर रहचकर, पेपर नू छपरकी रहचा, एम्है विनोद भइयस हूँ एम्है पीछा बहुत जोर नंजस, सूरा गुट्ठर बहुत जोर नंजर, आर अगुवाई दाचर, वकील धरताचर, ओन्टे मर्डर नंजकम चिच्चकम रहचकम पद्दा नू, है नी? बहुत जोर सजा लिखिचका चर, लेकिन धर्मेस एमन पास नंजा चिच्चर, इन्ना हाई कोर्ट केस केरारू आस्था की दुआन की, इतो बाबा बगरो लड़ाई बल्लू सब टकराव के ना, कानून ती नना, लिखा पढ़ी नन्ना ती नना, भाईयोर अगुआ ननो, होरमर संगे रो, होरमर संगे चिओर, दूसरा राजी नू होरमी गही अगुआ मन्नर, नम्है राजी नू अगुआ रअनर, औंगे ना एन कु बग्गे मा वाले दन, एंगा बहुत कत्था बरइया, लेकिन इवंदम एंग्है कत्थन बआ की, होरमा अयो बाबा, भाई बहिन कोहा, छोटे सन्नी कोहा, ई चीरी धरती की दुआ करे, होरमर गे सुखे शांति ख़क्खरी, होरमर गे लूर बुद्धि बरई नेकान, एंग्है जियन जय।